Ciò, Marco, me spieghito parché l'Estonia, la Lituania e la Letonia, che i ga un PIL pi picenin de la provincia de Treviso, i xe stati indipendenti, e nialtri veneti no? E parché sto ano pasà i ga fato indipendente el Montenegro, che ga na economia pi cea de Valdagno, e nialtri veneti no? I portoghesi i xe inte la penisola iberica, ma indipendenti da la Spagna. In Belgio i parla francese, ma no i xe mia soto la Francia. Ma parché nialtri veneti gavemo da star soto el taco dei italiani? Marco, podarisito darme na risposta inteligente? Barbara, cosa vuto che te diga, no so mia. Ma secondo ti, pensito che gavarisimo vinto la Copa del Mondo? Varda estoni e lituani, i sarà anca indipendenti, i pagarà anca manco tase de noaltri, ma a calcio i xe ridicoli. Comunque, speta che ghe domando al prof. Professore! La Barbara la ga problemi filosofici. La vol saver parché i veneti, che i xe stà indipendenti par 1100 ani co la Republica de Venesia, parché no i pol governarse da so posta. Parché i veneti, disendenti dei antichi venetici, che i gera popolo prima de l'impero roman, parché no i ga un so stato. Garibaldi fu ferito, fu ferito ad una gamba, Garibaldi che comanda e che comanda Garibà. Grasie prof, lu sì che l'è inteligente. Gheto capìo, Barbara? Par via de Garibaldi. E altri motivi, prof? Fratelli d'Italia, l'Italia s'è desta, dell'elmo de Scipio s'è cinta 'a testa. Aò, siamo campioni der monno. Maria Vergola, pori i me schei, pori i me schei.